Luar biasa jaina ibu-ibu battu. Ya, mungkin karena nissengi paranna baik-baiknya ceramah. Ya, makanya tadi protokol kita mengatakan bahwa ibu-ibunya maju ke depan, mendekat sedikit, karena yang ceramah malam ini adalah ibu-ibu. Alhamdulillah, Ibu, malam hari ini luar biasa. Iya, dua yang telah melantunkan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan lantunan ayat suci Al-Quran yang kita dengarkan dari qari dan qariah kita ini akan semakin menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala kirasaya anne bangngia, Bapak Ibu, insya Allah luar biasa jaina. Baru kita berniat datang ke tempat ini, Bu, nampaki niat labattu anrinni ri tampaka, maka Allah sudah mencatat satu kebaikan untuk kita. Yang kedua, a'jappa bangkengki anne mae anrinni, Bapak Ibu, maka langkah kaki kanan kita insya Allah akan menambah pahala dan langkah kaki kiri kita akan menghapus dosa. Motor, Pak, nakke saja, oto, Pak, nakke saja. Insya Allah itu pun akan terhitung kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hadir di tempat ini, mendengarkan orang memberi salam lalu menjawab, pahalanya pun luar biasa. Kenapa? Memberi salam itu sunnah, menjawabnya ini yang wajib. Hukumnya wajib dilaksanakan, besar pahalanya, kalau tidak dilaksanakan besar pula dosanya. Pahala yang kita dapatkan malam hari ini, Bapak Ibu, mendengarkan tadi lantunan bacaan ayat suci Al-Quran dengan hikmat, maka insya Allah pahala yang kita dapatkan sama dengan pahala yang didapatkan yang mengaji tadi. Berapa pahala yang didapatkan yang mengaji tadi, yang baca Al-Quran? Satu huruf 10 pahalanya. Padahal tadi luar biasa banyaknya ayat yang dibaca, dan dalam satu ayat insya Allah ada beberapa huruf. Hadir di tempat ini, mendengar nama Nabi disebut, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pahala kita kalau kita bersalawat kepada beliau, pahalata, Ibu, niaki nasa-nasa kamma nampa salawat ri Nabia, jaiangangi pahalata na je'ne' bosi mattu manamai ri tompo'na lino. Karena malaikat nisuro ancataki pammattunna je'ne' bosia, akkulle nacata' je'ne' bosia ammatti tasse're-se're. Kenapa? Menurut riwayat, nisare karemeng ri Allah Ta'ala kurang la'bi 1000 karemenna. Ingka tena sikali nakkulle nacata' pahalata, Ibu. Punna niaki nasa-nasa kammanne nampa niaki assalawat ri Nabia, berarti jaiangangi pahalata na je'ne' bosi mattu manamma ri tompo'na linoa. Ya, kalau kita mendengar nama Nabi lalu bersalawat kepada beliau. Yang terakhir, pahala yang kita dapatkan begitu besar, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala malam hari ini dihadir di tempat ini, kata Rasulullah, sama dengan salat sunnah 1000 rakaat. Kenapa Rasulullah mengatakan seperti itu? Rasulullah itu, Bapak Ibu, nasunnahkanki Nabi ambattui taman-taman surga yang ada di dunia. Mana yang dimaksud taman-taman surga yang ada di dunia? Maka di mana kita berkumpul, di mana kita duduk-duduk bersama, lalu berbicara tentang kebaikan, itulah taman-taman surga yang ada di dunia. Intinya, majelis ilmu yang ada di dunia, itulah taman-taman surga. Ini termasuk majelis ilmu, Bapak Ibu. Ngapa nanikana majelis ilmu? Karena apa tenaya kiassengi, sinampe'nya dibabattuangki, nakkulle mukiassengi, itu berarti kita sudah dapat ilmu. Barang siapa yang mendatangi tempat seperti itu, maka dia dapat pahala sama dengan salat sunnah 1000 rakaat. Kira-kira di antara kita belum ada yang bisa salat sunnah 1000 rakaat dalam satu waktu. Luar biasa pahalata yang dibantu Nabi. Terakhir, Bapak Ibu, keluarga besar almarhumah diuji oleh Allah dalam bentuk kematian, maka insya Allah mereka dalam keadaan bersabar, berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," maka insya Allah kesabarannya ini dijanji dibangunkan surga, apa, dibangunkan rumah di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikatte niaka battu ansaleori, insya Allah najanji tongki Allah Ta'ala barakka' pappasalama'. Luar biasa kigappa anne bangngi. Makanya mempo maki nang baji'-baji', pakasannammi nyawata, saba' kiassemmi apa kigappa anne bangngia. Tena kisia-sia battu anrinni ri tampaka. Allah melihat bahwa kegiatan kita di rumah banyak sekali. Naciniki Allah Ta'ala anu sanna' jama-jamang ri balla'. Naciniki Allah Ta'ala angkana battuki siagang ri jama-jamanta, mangngangki, harusna istirahatki ri balla' ri kamma-kammaya, tapi alhamdulillah. Niaki battu anrinni ansaleori bijanta, keluargata, sari'battang julu agamata niaka niuji ri Allah Ta'ala dalam bentuk kematian. Mudah-mudahan kabattuanta anne mae bangngia niaki jari panynyaleori ri keluarga niaka nabokoi almarhumah. Maka insya Allah, anu sanna' jaina pahala kirasa, Bapak. Sadar atau tidak, inilah yang kita dapatkan malam hari ini. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lakukuta'-kuta'nangi rong ibu-ibu kasih gede, Pak. Ibu, oh Ibu, le'ba' ngaseng maki' accini' kene penceramaya? Tena. Nampa pinne di? Tapi baji'na tau, Pak. Tena jang pulang ri sumpaeng tu kuta'nang, kan, oi, nia' minjo penceramaya. Maka punna tenapa nale'baki nacini', tantu tena naissengi angkana baine atau bura'ne pencerama. Kakamma anjo le'baka nia' parasangang kubattui. Salloku mempo siagang cari-carita. Tapi ri angkapa ranjammu, tette siagang. Sikalina natette bongganku, nakana, "Ambe dia tes, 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 penceramah battu." Bukan iya, ya, pariwala mah. Anriwala maki. Battu nama kutana di senregan anak-anak. Maka pencerama battu gini, main ditanya na solo-solo kamu kan. Kiri maka kironjang nemme. Ibisi-bisi kira-kira anak-anak, "Eh, ka iya mintu penceramah nagang bicara sempangi rate." Nakana, "Kabai-bai injo." Baine memang lancerama ne bangngia. Apa nakana ide, angngapa na baine? Oh, Karaeng, apa minjo lanapau punna baineja? Apa mi bella napau punna baineja? Tena kapang nasadar ia angkana dede, punna pa'gosikang na baine, anu juarang. Ia nagampa nakana Pak Desa anrinni, apa nakana Pak Lurah anrinni, ya? Lurah Salaka. Gampa nakana Pak Lurah, "Besok ada lomba gosip anjo ri lapangan." Dia lagi maju bapak-bapak. Dia lagi langkap pajuara katte. Pasti bainea ngalle ngaseng. Ampa nakana apa lanapau punna baine? Insya Allah, dipolongi terus. Kita belajar bersama. Ibu, oh Ibu, sehat-sehat ngaseng jaki? Alhamdulillah. Bapak-bapak antu mae sehat ngaseng jaki, Pak? Luar biasa, alhamdulillah. Mudah-mudahan anak-anakta sehat ngaseng tahu jadi. Bapakna sehat, amakna sehat, anaknya juga sehat. Nia' inja lakupakutanangang ri ibu-ibu, Pak. Jujur, kiajappi di Bu, sama-sama jaki. Iya, dibilang ri pakutanangku. Oh Ibu, oh Ibu, cicilanta iya? Oh tenapa, passammi Bu tena nalunas, yang penting lancar-lancar aja. Karena memang, memang nia' tong wattunna. Iya, nia' wattunna, sanggenna lunasa. Iya kan? Yang penting lancar kita, Ibu. Insya Allah, mudah-mudahan lancar-lancar ngaseng. Jadi, baji'na Karaeng pakkasiaka, sannanna nyawaya, punna sehaki bura'nenta, sehaki bainenta, sehaki anakna, nampa lancar jaki cita. Luar biasa. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahan-tahan jaki ammempo anne bangngia? Tahan jaki, taya panas, sudah malam ketiga, malam terakhir, muka manang ngarru kita niatmu. Na punna tahanji ibu-ibu anrinni ri Salaka ammempo, Pak, kira-kira nampanna nia' pencerama la bangngi. Ka mudah-mudahan ri balla' natanji bangngi. Punna anrinni bangngi penceramaya balla' saja ibu-ibu ka. Lana tawana, tapi nang tu babala juga ammalo ustazah punna bangngi mako. Oh, sa'baraki, Bu. Ustazah Isa nassa'bara'na manna pole tena juku' angnganreji. Yang penting niassari lau'. Siapa? Anne kue pantara aja dolo antama kami aja kuncinya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena, jangan terlalu tegang, kita santai saja. Kenapa? Yang namanya takziah bukan berarti tidak bisa tersenyum ataupun tertawa, sedikit saja. Ya, karena memang kabattuanta anne mae rinni pertama, niaki battu lansaleori bijanta, keluargata, sari'battang julu agamata, niaka niuji ri Allah Ta'ala dalam bentuk kematian. Yang kedua, kabattuanta anne mae bangngia, insya Allah, sinampe ri akhir acara, sebelum kita pulang ke rumah masing-masing, maka kita akan sama-sama berdoa, mendoakan almarhum. Mudah-mudahan doa-doa kita mampu melancarkan perjalanan beliau menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apakah ia poko'-poko', apakah ia olo'-olo', la'bi pakatte rupataua. Ikatte anne rupataua nia' mantommo batas umur nisareangki, Bapak Ibu. Nia' mantommo batas ajal napattantuangki Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran Allah menjelaskan, "Wa li kulli ummatin ajal." Atangku, nia'mo batas umur kusareangi, nakana Allah Ta'ala. Jari nisareki umuru, langkara' anne umuru 100 la'bi ri kamma-kammayanne. Saba' le'ba' mantomi nakanang Nabitta, "Umuru'na sallang ummatku hanya berkisar 60 sampai 70 tahun." Nah, punna anne anrinni sari'battanta almarhumah Ibu Hajjah di sini, kira-kira siapa umuru'na injo? Kurang lebih 60 barangkali ya? Kurang lebih 60 tahun. Iaminne batas umur le'baka napasijanjiang almarhumah siagang Allah Ta'ala. Kontrak yang sudah ditandatangani oleh almarhumah, umurnya hanya kurang lebih 60 tahun. Narapiki umurna almarhumah, kurang la'bi 60 tahun, eroki tea, nialle ri malaikat maut, rellayaka tena narella keluargana, ana'-ana'na ampassareangi, pasti nialle ri Allah Ta'ala anjo alloa. Kenapa? Karena nakana Allah Ta'ala, "Fa iza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narapiki ajala le'baka kupattantuangi atangku, takkulle nipamaju. Takkulle nipamunduru'mo. Manna 1 detik punna bicara battu taua. Punna tau toata Mangkasaraka apa nakana? Manna sigigi jangka, sigigi jangka. Tena mantommo nakkulle nitau-taua ri Al-Quran, surah Al-A'raf, ayat 34. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Imam Al-Ghazali, menurut Imam Al-Ghazali, Bapak Ibu, yang paling dekat dengan kita itu adalah kematian. Sanna' mintu mange areppese'na matea ri katte. Kira-kira antekamma areppese'na matea ri katte, Bapak Ibu? Tena mantong allapa-lapakki. Tena sampai ri balla', sipatinroangki matea. Jari tenaja taua naparallu lannasa', Bapak Ibu, punna silalonna nicini' ammempo nanikana mate. Tenaja niparallu ta'bangka punna silalonna nicini' ammempo nanikana mate. Tenaja niparallu lannasa' punna silalonna jappa anrai', jappa kalau' nanikana mate. Bahkan mae nironrong ri katinroanna namatemo, karena memang siagangki mange-mange mate. Jamaah Tazkiratul Maut, kucini' ngasengki. Manna pun tena kucini'ki anne bangngia, kasingka nia' kasimbangang ri kallika. Nakupabattuangki anne bangngia, angkana ikatte niaka anne bangngia, insya Allah nia' ngasemmi undanganna mateki ta'gala'. Mateki mallaki kupauki anne bangngia di. Nia' ngasemmi pa'burittana mateki ta'gala'. Jari nia' tongang tu undanganna matea, tena pa'buntingang ri bangngia undanganna. Kira-kira apa undanganna matea, Ustaz? Ya, kipilangngeri, kusabbukangki. Pertama-tama undanganna matea ri katte, pa'burittana matea ri katte, Bapak Ibu, punna nia'mo kebo' u'ta. Dan tabe', paressa-paressai u'ta. Bebe ri balla' pede, balla'. Karena battu ri balla' sungkemi bongonta dallekanna carana. Oh, garring ija ina tau kebo'. Berarti nia' tau undanganna matea ri katte. Ingkanne matanta anne bangngia anne. Tea' maki' rong anjo anre tau kebo' kauna. Kasingka je ngaseng sia matanta panikkana, anu minnia. Eh, nana, belum tentu pi, belum tentu. Iya. Manna kebo' ngaseng se're ulu, punna tenapa narapiki jala'na, insya Allah, tenapa namate. Ingka undanganna matea, sibilangngang paraseng, nia'mi naballaki. Ini yang pertama ya. Apalagi itu dallekanna, ini dallekanna dulu kucing. Kebo' aseng. Itu ya pakai aseng, aseng. Yang kedua, undanganna matea punna nia'mo cammo gigia. Iya, mo poeng kebo' u'na, cammomi poeng. Jari normalna antu gigia di, Bu, nasareangki Allata'ala 32 jumallana, le'baki nipappilajarang wattunta SD. Irateanga doeng 16, irawanga 16, jari 32. Ada lagi Allata'ala, tena nallilipa'. Gassingka ikana tu kalumanynyanna, nakana Allata'ala, "Jai-jai kau lanuca'ma-ca'maja. Kusareko gigi 50 di se're'na." Eh, dede, rassi mami lalang. Iami nikana burung. Manna bicara tak pantas. Punna sappija baji'. Jinsu baji' ji, sappiji. Uh, manamba. Punna batena jinsu, sappi sike'de', uh, manis-manis ki sike'de' tanja. Kau punna gappa burung. Dede, dede. Kita napatasa baji' huruf R kana sa. Atau gassing nakana Allata'ala, susah-susah kau tallasa'nu, kurang-kurangi lanukanre, lanuca'ma-ca'ma. 20 mau ngappa? Oh, tena sinaganna baji'. Langkara' dulu sih. Jari tabe', punna tenamo naganna' 32 giginta anne bangngia, iamintu undanganna mateki ta'gala'. Jari kira-kira kayak orang ketena menjadi kulalangan dua. Bos ya. Maju, masuk, merapat saja. Merapat, merapat saja. Masuk. Maju, maju ke depan. Yang penting tidak ada runggana, apa, je, deh. Ye, bosi malu je, bosi malu je. Singkana jadi mappilangngere ta siang. Tekamma kanampa di sumpainya ibu-ibu ammempo, bapaknya ammempo, na pilangngeri angkana, eh, mae-maeko, denni bosi sallang. Ucapan itu adalah doa. Salah. Hari kita dipilangngeri. Siapa minjo undanganna mate kusabbukangki? Dua mi, Din? Ah, yang ketiga menjadi apa, kabur paccinika. Ibu-ibuka, khusus untuk ibu-ibuka umur 40 tahun naik, punna pantama bannang ri jarunna, punna tena napabaya di singa na paringring kamma injo, anjo lagi uppa punna antama, ammakepi kacamata. Landa naputara, naputara jarunna na napantama bannanna, tena tama, takkala napelaki jarunna. Apa nakana, "Cek, jarunna so'bolo'." Teai jarunna tena so'bolo'na, ikatte kurang pancinitta, nia' undanganna mate ditata. Kemudian yang keempat, kurangmi pallangngereka. Kurangmi pallangngereka. Pakai tanya apa nasang ja, ah? Ah? Malu dari gambaran lagi jana. Oh, tanta saya kan kayak utulusuki. Salah paham sih keluarga iya. Apa nakana? Dibilang kana mau jamaah batin juga tidak saya. Ayo bang anu nih. Oh, tena kodong. Kurang nangir kita ke sahabatnya. Undanganna matena tak. Jari, appa' mi nakusabbukangi, bela? Appa' mi. Kasingka intu mae loloija pa'umurunna. Termasuk anne mae anak mudaya. Appikkiriki, nakana, "Oh, appa' mi nasabbu saja na tenapa ilaka. Tenapa nakebo' u'ku, tenapa nacammo gigingku, tenapa nakurang pancinikku, tena tompa nakurang palangerekku." Teaki ro, tidak ada yang bisa lolos dari kematian. Tena nakkulle lappasa ri matea. Apakah ia tau toa, tau rungka, tau lolo, ana'-ana', ana' lolo, tau kalumanynyang, tau kasi-asi, tau co'mo-co'mo, tau roso-roso, apalagi punna renge-renge memang. Tidak ada yang bisa lolos. Jadi punna tena kene ri appaka, kipilangngeri anak muda. Anak muda ya pilangngeri. Punna tena kene ri appaka, nia' kene limaya, tena injo boli-boli se're. Pilangngeri yang kelima. Yang kelima, punna nia'mo mate dallekang ballaka, nia' tommo mate ri boko ballaka, nia' tommo mate ri kananna ballaka, nia' tommo mate ri kairinna ballaka, berarti ikatte mami. Siap-siap maki, eroki tea pasti nialleki. Teaki rannu dudui kamma injo ibu-ibu baru ri Pangkep, le'baka ceramah ri Pangkep, Kecamatan Balocci. Ya, kemarin malam saya di Kabupaten Maros. Apa nakana injo ibu-ibuka? "Alhamdulillah, alhamdulillah." Apa na alhamdulillah? "Alhamdulillah, Ustazah, inakke salloiji nampa battu ya malaikat maut, eh." Ngapa na sallo iya? Nakana mate na sikali, balla ri boko ballakku. Apa ri boko ballatta, punna kana pangngempang. Bukan teaki rannu dudui, kipilangngeri rong baji-baji. Tena mai kupauang, tena nakkulle lappasa ri matea. Jari ka tena balla ri boko ballatta, inai lanalle injo malaikat maut? Berarti katte ri malaikat. Apa pinangana iyo di? Apa pinasadari, ka tena mantong nakkulle lappasa ri matea. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne sumpaeng kupauangki limaya, undanganna matea, pa'burittanna matea. Ternyata nia' tong beng tandana matea. Yo, beng tandana nia', tandana mantong. Berarti punna nia' anne, ai, ayam. Tena kita, punna malaikat maut, tena kitayangi. Sabab malaikat maut, ping 72 ki, lalanna siallo nabattui. Tenana jiki-jiki. 72 kali malaikat maut datang mengunjungi kita dalam setiap hari. Iami injo nanikana sanna' ri pisi'na matea, ping 72 battu malaikat maut, antu-antoang. Ih. Tena jolo mangkini tayang. Kasanya nia'na ja. Dari tadi, eh? Tandana matea. Nia' tong tandana matea lakupauang kene bangia. Anne menurut anne tau toaya biasa ki napauang anne. Mingka talluji, tallung rupaji. Ini lagi tallu, punna nia' berganten. Ya, siap-siap maki. Yang pertama tandana matea nakana tau toaya, saba' nakana tau toaya, "Oe ana'." Iya antu tandana matea. Iya. Masa anjo nyawaya lassulu ri batangkalea, na tena nagassing. Jadi antu beng tandana. Anjo lagi punna ri attinro nia' tandana. Apa tandana punna ri attinro? A'lau-laui taua. Punna tena nasareki tanda kapang ri latana, bayangkan punna rate motoroki. Na langsung tau tinro. Mingka punna lau lagi, oh, tak tunggu, Kak. Singkat, sinampe dulu mari-mari. Apa tandana punna labosi? Rammangi. Ih, labosi. Bisa nyata labosi, Kak, rammang. Jadi apa tandana tau punna lamate? Apa tandana matea? Kipilangngeri baji-baji. Pertama, nakana tau toa taua, "Na, tandana matea pertama, punna nia'mo nupanai' lilanu ri langi'-langi'nu, nupagoyang-goyang, na tenamo nagele'-gele' nukasiang." Tandana. Eh, ngaseng nih kapang lilanu jama'ah. Naparattikang ngaseng nih kapang, mulai jama'ah. Sudah pantara kali ulungan. Ka tena jadi gini, dia nasimbangi kali, jadi boleh. Apa ngaseng ri lilanu. Gele-gele injo saja. Alhamdulillah. Yang kedua, yang kedua, punna nia' beng kigosok bukkulenta, kisapu bukkulenta, na tenamo nassa'ra, nassa'ra itu, gara sebenarnya. Gara sebenarnya. Punna tenamo, tandana nia'. Silama to? Sa'raji to? Atau batena mingka mallattaji? Tenamo nassa'ra kana-kana masih lama. Insya Allah. Yang ketiga, yang terakhir, tandana mate ri lania. Nah, tandana mate yang ketiga, hadir. Assijanjang maki antu, saling berhadapan dan saling menatap. Kiciniki intu, kijanjangi dallekanta. Punna nia' injo taung-taunta, ada bayang-bayang kita ilalang ri lissere' matanna anjo tau kijanjanga, berarti tenapa nakipiring-piring. Ah, anjo tau kijanjanga, nia' toni taung-taunna ilalang ri lissere' matanna, berarti tena tompa nakipiring. Ah, mohon maaf, tea mamaki assijanjangi, punna mate lampu. Tenapa apa-apa. Gassingka battu mae ri balla' tinromi amma' lalang ri kamaraka, nabunomi lampuna ri battu mae sungke matannu. Oh, kodong iamma' piring-piring. Tenami bayangangku lalang ri matannu. Eh, kamu pada tenaki parinna lampuna langsung disungke. Iya. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Bapak Ibu, ya. Selanjutnya. Yang namanya mati ini, kata Rasulullah, inilah ujian yang paling berat bagi kita. Sannaki battala'na anne ujian matea ri katte, Bapak Ibu. Angngapa nanikana battalaki? Coba bayangkan. Tau toaya, iamma'. A'lampai tamammoterang, a'boko tamassaile, tena mantommo tayanganna motere', ikatte mami natayang battu anjoreng. Na punna nipikkiriki nawa-nawa, luar biasa pakkatuona ri katte. Ca'di-ca'dinjaki' na naparakai sanggeng talompo, manna poeng kanre-kanre allantama ri kallonna antu tau toaya naboliang. Apalagi se're amma', Bapak Ibu, bayangkan. A'lampai se'reng balla', se'reng parasang. Nanitoana ri taua, ero' mangngangki' naboko-bokongang motere', battuananna daripada nakanre injo. Burungku' nakke bagiangku. Kuerangangi tulolongku turungka, pantarang kali inja antu nabattu a'lampa nakuta'nang, "Apa kierang?" Coba, nia' anne kammaya, pasti ada sama kita. "Apa kierang, Ma'?" Se'rea mangge antekamma mamo bari'basa' na'lampa kodong ri jama-jamanna, bangngi pinanne ammotere', terkadang anne manggea a'bangngi ri jama-jamanna, makanya napakkila-kilang. Tena semminne, ana'-ana'. Ri kamma-kammaya anne kodong a'lampa minjo mae a'boko tamassaile, tena tayanganna motere'. Na tenapa nasempa' nibalasa' baji' pappatoi. Jari luar biasa pa'risina ri keluarga niaka nikokoi, termasuk ana'-ana'na. Oleh karena itu, Bapak Ibu, napasangki' Nabita, nia' lalaki' sa'bara' antarima anne paccobaya nikanaya kamateang. Saba' punna sa'bara', bissannaki' lompoa pahala kurasaya. Kira-kira antekamma lompoa pahala kurasaya, Ustaz? Insya Allah sa'baraja antarima anne paccobana Allah Ta'ala. Apa paeng? Manna sanna' kungainna anne tau toaku, sanna' kungainna anne ammakku. Insya Allah, Allah Ta'ala lebih angngai, jari nia'mi nakio' ammotere'. Dan saya sadar, ternyata anne tau toaku, Allah Ta'ala pata. Teai nakke pata. Jari ia ngasengki' ballakia, appacinikanga siagang tenaya nappacinikang, yang nampak dan tidak nampak, semua milik Allah. Bura'nenta tekatte pata, bainenta tekatte pata, ana'-ana'ta tekatte pata, tau toata tekatte pata, kalenta lagi na tekatte pata. Ini pata, Allah Ta'ala ngaseng. Se're wattu na napala' ammotere', Bapak Ibu, insya Allah ikhlas di ampas tadi. Iamintu nania' istilah ammoterang. Jadi, tena nikana ammotere' gede-gede, motere' kemae. Ammoterangi, najiarengi. Tau ngapaiji moterang? Tau nginrang. Apa inranganna almarhum ri Allah Ta'ala? Nginrangi tallasa'. Pertama-tama nginrangi tallasa'. Nallemi tallasa'na Allah Ta'ala. Nia' maki' nabokoi almarhum. Ikatte anne ri kamma-kammaya, Bapak Ibu, anginrang jaki' tallasa' ri Allah Ta'ala. Apalagi ninrang, anginrang jaki' paccini', anginrangi palangngere', anginrangi pappau-pau, nginrangi lima, nginrangi bang. Inrangi ninrang. Makanya kijagai baji'-baji'. Iya, niaka nasareki' anginrangi Allah Ta'ala, jangan sampai napalagi motere' napanrang. Oh, Daeng Te'ne, sare-sare nginrang berang. Oh, nia' jadi, risubangi tu nammalli bapa'na ri pasara. Tena tompa tena kucoba-cobai kataranna tu kapang ri kattilla' maju cini'. Hati-hati kodi. Ah, iya deh. Ah, nainrang. Tallumbangi napabangi ri balla'na, napoterangi tena taja' berang. A'lampa garagaji. Maka apa dapat dipakkai kare? Naberang beng kudu naballi bapakna, napagaragaji motere'. Maka tena nalarro Daeng Te'ne, mana pun sabbara Daeng Te'ne, moro-moroji. Itu tinatumpu buat na sering minta. Kare, anu beru ninrang napagaragaji motere'. Allah pun seperti ini. Punna nia' nasarengki' anginrang nagappa panra'. Makanya, dipergunakan baji-baji tallasatta. Niaka nasarengki' Allah Ta'ala, mudah-mudahan nia' kinalle motere', Bapak Ibu, natenaja nalarro ri katte. Matanta, uh, lagi piti cini-cini. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala dirasai anrinni keluarga besar nabokoia almarhumah, bilangnya di baji-baji. Nakana Nabiya, "صبر ساعة على المصيبة خير من عبادة سنة." 1 jam bisa menahan sabarnya, maka pahala yang didapatkan masih lebih baik daripada 1 tahun dia beribadah. Sijam akkulle natahang sabbara'na, nakana Nabiya, anu bajikanga nginja pahala narasaya daripada sitaung ibadahna. Wih, luar biasa. Lompona antu pahala narasaya. Lompoi, Bapak Ibu. Saba' sabbara' batena nalompo-lompo. Tena nagampang sabbara'. Kasi' e'bai' kattu pangajarang ri bija pammanakang, sabbaraki ati, sabbaraki sari'battang, apa-apa. Le'ba' sari'battang, takka' sari'battang, inai lani sari'battang. Makanya, Bapak Ibu, sanna' ri lompona sabbara'. Na anjo nikanaya sabbara', bukan berarti tena tau nangngarru'. Kale'baki na ibu-ibu kukuta'nang. Todong kuta'nang, palang-palang kukuta'nang. "Oh, Ibu, gassingji nikanaya sabbara'. Ngapa lammempo nai'?" "He, ammentenna. He, sabbaraji mae. Kuisse tau na." Santai maki' kepe, Bu. Apa pekki na sabbara'? Nakananya tena nangngarru'. Uh, lala. Tanja tena nangngarru' nikana sabbara', Ibu. Kettang ibu-ibu kukuta'nang. Katte kuisse tonji. Ah, kuisse tonji saja. Biarkan hanya tena tau nakana-kana. Manna dulu nionjokang takkana-kana. Inti aeng tu tasa'bara' punna manna nionjokang takkana-kana. Tau ngapa tau sannang? Karena tau tu pepene kamma lili. Anu tanisseng kana ngapa seng tu mae. Tanisseng gunturu'na wakkila'na na lili. Wara'. Sa'gela' bunceng assulu'. Mari bapak saya pammaja. Nacini jadi ini pengamen dari dampinai. Nawalo-walo jadi main nanti anak-anak. Tama utama ah. Punna tama utama ah tadi jangan ngapai kada deh. Ngapa nyala buka mamunceng assulu'. Nanti nana lepak pada biasa. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sabar kita, Bu. Anjo nikanaya sabar, ya, anjo tena nangngarru'. Ya, ngarru' maki' naung, tena nalarangki Nabita ngarru', Bapak Ibu, punna nia' tau matenta. Nakana tau toata, "Ngarru' mako, na antu je'ne' mataya anu wattu lalang assulu', tena mantu nakulle tahan-tahan." Yang penting angngarru'ki, Bu, na nakana Nabita, "Teaki' anynya'bu-nya'buki." Saba' punna ngarru'ki nampa nya'bu-nya'buki, iaminne nikana meratap. Bahasa Arabnya an-niyaha, bahasa Mangkasara'na appitoto. Kereang nikana appitoto? Nah, jadi beda tu ngarru' siagang appitotoa. Gassing kasallo maki' appitoto, nikana ngarru' jadi. Nah, punna ngarru', je'ne' matanta ji sulu'-sulu', je'ne' matanta ji mattu-mattu, tattongkoki bawaya. Iaminne nikana ngarru'. Hanya air mata yang keluar, mulut tertutup. Ya, punna appitoto, oh, punna appitoto. Assulu'-sulu' je'ne' mataya, mattu-mattu je'ne' mataya, ingka nya'bu-nya'bu tong, oh iya. Iya, nya'bu-nya'buka nilarang, saba' nakana Nabia, "Manna anu baji' nusa'bu, yang penting angngarru'ko ansa'buki, appitotoji arenna." Na punna appitotoki, nakana Nabita, "Al mayyiti azabi fi qabri man niyaha alaihi." Nia' tau mate, nisessa rawa kuburu'na gara-gara pitotonna tau nabokoina. Nisessai amma' irawa, nisessai bapa' irawa ri kuburu'na. Na teai gara-gara dosana, teai gara-gara panggaukanna. Inai pata panggaukang? Ikatte niaka napapau. Ia ning nangngarru'. Nya'buki. Ngerti ya? Gassing kammaki anjo aganga. Ini nia' agangku ri boy, mohon maaf, beda jadi nakuosip pinagangku pole. Kupauantaji. Iya, angngapai? Sama ji. Ingkana kena tujuanna, Bu. Ya tujuanna nakke, mudah-mudahan tenaki kammanne. Karena tong tau osip, di. Milla'na matana osipna. Iya, pada mari osip, attinromi motoro'. Sikalina tinro, angnginri banga osip. Bahaya na bene kammaya. Nakke kupaua mito supaya tena nyappamanne. Angngapa injo aganta saja ini teman sekolah saya? Masuk 2A, oi moterang bura'nena ya. Ampe pareman. Kemaeng mantang a'ne agama, a'biring tamparangi. Jadi jama-jamanna bura'nena, a'boya juku'. Battuki mae injo sipagangang ri pekale'baki tau. Kana-kana, "Oh, kodong e ua'nu. Oh, dede ua'nu. Nabokoi tojeng maki' ua'nu kodong e. Mate tojeng mi ua'nu de. Oh, dai, dai." Tena tapi selang. Ka pa'boya juku' taua. Naselangi juku'. Tapi salah pahami. Niselangi. Tudeang tu langi niselangi, Pak. Enak tuh mundur kala-kala itu udah nomor asik kan. Nampa selang. Oh, deh, tena untuk selang kalau ini sabar pun. Dia mau pitoto nih. Punna pitotoko, nisessai ni almarhum. Nakana purena tana, kata kau kasihangi. Ini nasaba, di bawah baju-baju itu nasaba ki pure. Atau kamma maki anjo aganga, mutira anak aku, engkali luar biasa mantu. 10 taung le'ba' nabunting nampa minisare anak ri Allah Ta'ala. Dan tak kira diri minta lu napu ya tina. Sikaliku siruntu dengan siapa mintu nai yang kutanya bukan. Iya, aku tahu juga, tena. Tena panasara ri Allah Ta'ala. Insya Allah, kita bukan renung. Apa lama kira Allah Ta'ala? Nakana Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah, niscaya aku akan mengabulkan. Sikaliku siruntu pun akan ingat tahu mau nakuna. Umur sembilan puluh tahun nih, pura-pura nih, di gambar pertama. Alhamdulillah. Umur 8 tahun, ya, sudah kelas 2 SD. Anu sanna' nangaina ana'na kare, ka 10 taung nampa nisare. Mingka tiba-tiba anjo ana'na nikioki ri aganna mae je'ne'-je'ne' ri aganna je'ne'na. Teppa nakana dia amma'na dia, tantu jaji masa lampa-lampa. Sipa' nampa manca-manca deh. Lampa. Ammoterpi, attu'misi nampa nakua amma'na. Ih, battu kemae kontu? Ngapa udah bisa kamma? Battu je'ne'-je'ne'. Oh, kodong anakku, eh. Ngapa nulampa je'ne'-je'ne'? Punna tannang ko ngapa, Ma'? 10 taung intu nampa nia' konne lagi. Tenapa tanda-tanda lampa lagi andi'. Napeppe' ana'na, sikali tonji weh napeppe' ana'na, pajana ji pure. Jari tena lagi meppeki ana' rate dulunna. Punna alle siduruki,